ہے برادر، ٹھیٖک چھُوا؟ اوا لگے ٹھیٖک، وَن سا۔ ژٕ کیٛازِ گوٚوُتھ یوٗتاہ گوٚمُت؟ ہے ژھٹرا سا وۄنۍ۔ وَن تہٕ وۄنۍ۔ او لگے کیٛاہ وَنَے، بہٕ اوسُس راتھ یورو کالجہِ، تَتہِ دوٚپُم لیکچرارَن، دوٚپنَم، "گوٚبُر، ژٕ چھُکھ قٲبِل خطرناک۔" مےٚ دوٚپُس، "اَہن حظ چھُس۔" دوٚپُن، "ژٕ وَن تہٕ وۄنۍ مےٚ اَکھ کَتھ، فقیٖر کیٛاہ گوٚو؟" اچھا۔ مےٚ دوٚپُس، "سر، فقیٖر گوٚو سُہ، ییٚمِس نہٕ پونٛسہٕ چھُ کِہیٖنۍ۔" تٔتھۍ پٮ۪ٹھ حظ دِژٕم ٹوب۔ ہے گژھٕ ہا، نیٖر ژَلہٕ۔ بوز میٲنۍ کَتھ۔ وَنہٕ۔ فقیٖر نا گوٚو نہٕ سُہ، ییٚمِس نہٕ پونٛسہٕ آسن۔ اَہن، تیٚلہِ وَن ژٕے، فقیٖر کیٛاہ گوٚو، ییٚلہِ نہٕ مےٚ پَیی چھَنہٕ؟ فقیٖر گوٚو سُہ، ییٚمِس جنٛد آسن لٲگِتھ۔ ہے، کیٛاہ چھُکھ وَنان؟ پاگل اِنسان، ژےٚ نے پانَس چھےٚ۔ وٕچھو آز تیٚلہِ کوٚت تام پَکو۔ آ، وٕچھو کوٚت تام۔ پَکھ تیٚلہِ نیرو۔ اَوا، پَکھ۔ مگر پَکھ، پَکھ۔ ہتو، ہُہ کیٛاہ آو؟ ہتو، یہِ کیٛاہ؟ ہو، یہِ کیٛاہ؟ ہتو، ہو، پَکھ، پَکھ، وٕچھو۔ وٕچھو، پَکھ، پَکھ، پَکھ۔ ہو، یہِ کیٛاہ چھُنہ یَپٲرۍ کینٛہہ تہٕ؟ اَوا، یہِ کیٛاہ؟ ہتو، یِم کیٛاہ چھِ؟ ہو، مےٚ باسان، یِم چھِ رانٛٹہٕ سٕنٛدۍ کھور۔ ہتا باورٕ چھُ گوٚمُت، تٔمِس کَتہِ چھِ ییٖتیٛاہ لۄکٕٹۍ کھور آسان؟ تٔمِس حظ چھُ آسان پہاڑی کھور۔ ژَلو، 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 ژَلو۔ آہا، اورٕ چھِ پَکان بوٚڑ نفر ہن، أمِس پرٛژھو سوال اَکھ، وٕچھو جواب کیٛاہ وَنہِ۔ ہے، یَپٲرۍ، یَپٲرۍ۔ السلام علیکم، ٹھیٖک چھِوا؟ اَوا، اَصٕل پٲٹھۍ چھُکھا ٹھیٖک؟ شُکُر۔ ہے، ژٕ یوٗتاہ أمیٖر شخص، ژٕ کیٛازِ پَکان آز پایدَل؟ ہتا لَگہِ کیٛاہ وَنَے، ژھٹراو کَتھ۔ ہے، وَن سا وۄنۍ، وَن سا وۄنۍ۔ راتھ کوٚرُم جہازٕ، بہٕ اوسُس بیٚیِس گامَس منٛز۔ اچھا۔ ییٚلہِ تورٕ آس واپَس گرِ، دوٚپُم ہمسایو، "ژےٚ کوٚرُتھ جہازٕ سانہِ جایہِ پیٚٹھۍ، چایہِ کَپَس توٚرُکھ ژٕ سون، یہِ گٔے شرم چانہِ خٲطرٕ۔" اَدٕ کیٛاہ؟ ژٕ اِنسان نیرا، نیر ژَلہٕ۔ پاگل۔ بٔلۍ تھٮ۪کنہٕ یوت، بہٕ چھُس۔ آ، بٔلۍ یے۔ وٕچھ تہٕ ییٚتہِ نظر۔ ہتا ژٕ کیٛاہ کران ییٚتہِ؟ کیٛاہ حظ، یہِ کیٛاہ گوٚوُے؟ نہ، ژےٚ چھُے نہٕ ہلما چھُ تھوٚمُت بٔرِتھ، یہِ کَتھ کیُتھ چھُ؟ یہِ چھُ مےٚ گرمٕے۔ ژَلو، ژےٚ ما چھےٚ راے، أمِس گژھِ حرکت ییٚتہِ، نیر گژھ بَلاے دفع۔ ژَلہٕ۔ اچھا، تُل، وَل وٕچھو وۄنۍ، وٕچھو وۄنۍ۔ تہٕ ییٚتہِ چھُ وۄنۍ ییٚتنٕے، تَلہ أمِس دِمو نظر، أمِس چھا وۄنۍ چادرٕے۔ دَپَس گرٕ گژھ تو، گرٕ گژھکھ نا ہو، بَتہٕ کھٮ۪کھ ہو۔ ہتا ییٚمِس حظ چھِ گٔمٕژ پٔٹ۔ بلاے وۄنۍ دِمہو، مےٚ باسان کھکھرِ تہِ۔ آہا، یہِ نَے وَتھی۔